Hallo, ik bün Benita un mi is en beten langwielig. Man wenn mi langwielig is, denn lees ik geern Geschichten. Un ik heff mi dacht, villicht is di ok langwielig un du hest Lust totolustern. Ik heff en Geschicht von David Farmer utsöcht, dat is de dor, un de is egens op Engelsch schreven un heet The Story of the Three Little Pigs, die Geschichte von den drei kleinen Schweinchen. Man ik wahn in de Neegde von Hamborg un dor snackt een denn doch mehr Platt. Un dorüm heff ik mi dacht, ik vertell di de Geschicht op Platt. Gifft ok poor Billers dorto, de hett Regina Meyer maalt. Dat is de. Man nu geiht dat los. De Geschicht vun de dree lütten Swien. Dor weren mal dree lütte Swien. Dat weren Bröder un jemehr Naams weren Oliver, Quentin un Percy. Se leevten tohopen mit jemehr Mudder un jemehr Süstern op en Hoff in de Neegde von den Fluss Lieme. Man as se groot weren, sä de Mudder: „Eens Daags mööt ji weg von Hoff, dat ji in de grote wiede Welt treckt un jo'n egen Tohuus boot.“ Se smüüster en swiensche Smüüstern. „Un villicht hebbt ji jo sogor jo'n egen lütt Farken.“ „Uns egen Huus boen?“, fröög Oliver. „Wo sall dat denn gahn?“, sä Quentin. „Ik heff in mien ganzet Leven noch nie nich en Huus boot. Ik weet nich, woans een en Huus boot.“ „Keen Bang“, anter Percy. „Wi Swien sünd plietsch, swiensplietsch. Wi finnt en Weg.“ As nu de Tiet keem, den Hoff to verlaten, de dree lütten Swien wussen jo all, eens Daags is dat so wiet, keek Oliver över dat mit Stroh deckte Dack vun't Buurnhuus un sä: „Ik warr mien Huus ut Stroh boen.“ Quentin wies na de Schüün hen, neem de Buur de Köh melk. „Ik warr mien Huus ut Holt boen“, sä he. „Also mien Huus warrt ut Steen ween“, sä Percy. Sien leevste Placken op'n Hoff weer achter de Köök, ganz in de Neegde vun Aven, neem de Wand jümmer so schöön warm weer. „Puttegaal, wat för'n Huus ji boot, ji mööt jümmer goot oppassen“, wohrschau Mudder jem. „Nich jedeen kann uns Swien goot lieden.“ „De Wulf!“, reep Oliver. „He is letzte Nacht na'n Hoff henkamen un hett twee Höhner dootmaakt.“ „Ja, de Wulf“, geev em Quentin recht. „De is gefährlich.“ „Keen Bang, de kriggt uns nie nich faat“, sä Percy. „Wi Swien sünd klöker as de Wulf.“ Percy siene Bröder hopen, dat he recht hett. De Gedank, weg vun Hoff to ween, gefull jem gor nich. Dat geev masse Tranen to'n Afscheed, as de dree lütten Swien weg vun Hoff gungen. Se packten jemehr Taschen un sään Tschüss to jemehr Mudder un Süstern. Den helen Weg bargdaal weren se an't Blarren. „Wo gaht wi hen?“, fröög Oliver. He weer so dull an't Blarren, dat he meist nich mehr snacken kunn. „Ik weet dat nich“, sä Quentin, de ok nich mit dat Wenen ophollen kunn. „Ja, keen Bang“, sä Percy, de eenzig, de en beten sinnig weer. „Ik weet, woneem ji Stroh un Holt för jo'n Hüüs finnen köönt. Mi na!“ De dree lütten Swien wannerten dat Daal rünner un hen na Stadt. Dor weer jüst Marktdag. As se ankemen, seeg Oliver en Mann, de verköff Stroh. He kööp em dat hele Stroh af un dreeg dat röver na den Högel in'n Woold. Quentin funn en Mann, de verkööp Holt. He köff en hele Wagenladung Holtplanken, de he mit Snuven un Hacheln den Högel rop un trüch na'n Woold trock. Percy entscheed, noch wieder dörch dat Daal to wannern. Dor lang he bi en Steenbruch an. He nehm en Steen in sien Poot un sä: „Düsse Steen is stark un fast. Düsse Oort vun Steens warr ik bruken, mien Huus to boen.“ Un so beed he den Steenhauer, em de Steens na'n Woold hen to karren. De nächsten Weken boten de dree lütten Swien jemehr Hüüs. Oliver boo sik en Huus ut Stroh. Quentin boo sik en Huus ut Holt un Percy boo sik en Huus ut Steen. Un as de dree Bröder fardig weren, besöken se sik gegensiedig un wullen sehn, wat de annern boot harrn. „Mann, dien Huus is bannig koolt“, sä Quentin, as he in Percy sien Steenhuus seet. „Boah, wat maakst du in Winter?“ „Ik maak Füer, dat ik mi warm holl“, anter Percy. „Also, dien Huus is jo bannig düüster“, sä Quentin. „Woso gifft dat keen Finster?“ „Dormit nüms rin kann, de nich inlaadt is“, sä Percy, wieldes he en Kerze ansteek. „Man wenn de Kerze ümfallt, denn brennt dien Huus af“, reep Oliver un muss dorbi an dat Stroh in sien Huus denken. „Steen kann nich brennen, lütt Broder“, sä Percy. „Mien Huus is stark un höllt wat ut. Besinn di an Mudder ehrn Raat. Nich jedeen mag uns Swien.“ Dat duer nich lang, dor weer de gröttste Angst vun de Bröder wohr. De Wulf keem. De weer groot un böös un sien Tähn weren lang un scharp un siene Klauen an de Fööt weren as Dolche. He seeg Oliver sien Huus in Woold un snupper an de Döör. „Swiensrippchen. Goden Morgen, lütt Swien. Dröff ik villicht rinkamen?“, fröög he. Oliver, de den Wulf harr kamen sehn un foorts de Döör tosparrt harr, sä: „Nee, Herr Wulf, dat smink di man af.“ Dor versöök de Wulf dat mit Fründlichkeit. „Och, bidde, lütt Swien, ik bün dien Fründ. Bidde, laat mi rin.“ Man Oliver glööv em nich een Woort un leet em nich rin. Dor versöök de Wulf dat mit en Trick. „Denn kaam doch to mi rut, leev Swien, un wi köönt en beten dörch den Woold wannern. Ik kann di wiesen, woans een frische Kantüffeln finnen deit“, sä de Wulf. Man Oliver wull de Döör nich opmaken. „Nee, besten Dank, Herr Wulf. Ik heff keen Smacht.“ „Ik warr hoosten un pruusten un dien Huus tosamenpuusten“, brüll de Wulf. As he de Stimm vun den Wulf höör, weer Oliver so bang, dat he beverte. Buten hool de Wulf deep Luft un puust. He puust un puust un puust. De Wänn vun't Huus beverten. De Rahmen vun de Biller klapperten an de Wand un fullen op den Bodden. Halm för Halm fullen de Wänn utenanner. Dat Dack flöög weg as en Blatt in Storm. Dat duer nich lang, dor seet Oliver heel alleen in en Hupen Stroh. „Un nu freet ik di!“ Man Oliver weer fix op de Poten un smeet den Wulf en Handvull Stroh in de Snuut. Dat weer den Wulf nu ganz un gor nich topass. He weer egentlich allergisch gegen Stroh. Wieldess he an't Hoosten un Snuven weer un sik de Strohhalms ut de Lücken vun siene groten Tähn trock, leep Oliver los un krööp in't Holthuus vun sien Broder Quentin ünner. De Wulf güng den Röök vun't lütt Swien na un stunn kort dorop vör en Huus, dat seeg meist liek ut, blots weer dat dütmal ut Holt. He poch an de Döör. „Goden Morgen, lütt Swien. Dröff ik rinkamen?“, fröög he. Man Quentin harr de Döör al tosparrt un de Vörhang dicht trocken. Sien Broder harr em al vör den Wulf wohrschaut. As Oliver den Wulf nu wedder snacken höör, versteek he sik ünner't Bett. „Laat em nich rin! Laat em nich rin!“, blarr Oliver. „Ik bün nich to Huus“, sä Quentin, man he wuss al, sien Löög weer Tüünkraam. „Kumm al, wees doch nich so schüchtern, lütt Swien“, sä de Wulf. „Ik bün doch en netten Wulf.“ „Gah weg!“, schreeg Quentin. „Wi wüllt di hier nich hebben.“ Man de Wulf spöör, wo sien Buuk vör Woot grummel. He bölk: „Wenn ji mi nich rinlaat, denn warr ik hoosten un pruusten un dien Huus tosamenpuusten.“ He luer dorop, dat dat Swien de Döör opmaak, man as dat nich passeer, hool he deep Luft un füng an to puusten. Quentin un Oliver kunnen föhlen, wo de Wänn üm se rüm beverten. De holten Breder bögen sik as Papeer. De Döör flöög open, dat Glas in de Finster sprung in dusend Stücken, de Vörhäng flögen as Geister dör de Stuuv. Dat duer nich lang, dor weer allens in Gruus un Muus, un de beiden Bröder legen ünner'n Hupen Holt. „Un nu warr ik jo freten!“ Man Quentin greep sik en Stück Holt un sloog dat den Wulf so dull op den Foot, as he man kunn. De Wulf bröll vör Wehdaag un de beiden Swiensbröder sprungen op un lepen los, so gau as jem ehr Poten jem dregen kunnen. Se mussen nich wiet lopen. Dat duer nich lang, dor segen se Percy sien Huus in't Holt. Se pochen an sien Döör un repen sien Naam. Noch ehr dat de Wulf jem snappen kunn, leet Percy jem rin un sparr de Döör wedder to. De Wulf weer nu so in Brass, dat he al Schuum vör't Muul harr. He klopp an de Döör vun't Steenhuus. He geev sik keen Möh mehr, nett to ween oder dat letzt Swien rintoleggen, dat he rinlaten warrt. He ström üm't Huus rüm op de Söök na en Finster oder en Lock in Steen. Man dat geev keen Löcker in Steen. Dat geev nich mal en Finster. Dat Huus weer stark as en Fels. „Maak de Döör open“, brüll de Wulf, „oder ik puust dien Huus üm.“ „Versöök dat doch“, sä Percy. „Dat warr ik. Ik warr hoosten un pruusten un dien Huus tosamenpuusten.“ „Maak doch“, sä Percy. „Laat di Tiet.“ De Wulf haal heel deep Luft un maak sien Lung mit Luft vull. Denn blaas he mit all siene Kraft. Man nix röög sik, nix beverte, nich mal de Schosteen. „Na los, versöök dat noch mal“, reep Percy ut Huus rut. De Wulf haal noch mal Luft, noch deper as tovör, un blaas mit so veel Knööv, dat de Bööm achter dat Huus to Bodden güngen un jemehr Bläder den Bodden ketteln kunnen. Man Percy sien Huus röög sik jümmer noch nich een Millimeter. „Ik warr jem utrökern“, dacht de Wulf. Man denn besunn he sik dorop, dat Steen nich brennt. „Ik warr jem uthungern“, dacht de Wulf. Man denn knurr sien egen Maag un he besunn sik, dat he den helen Dag noch nix eten harr. „Ik warr, ik warr …“ Den Wulf güngen de Ideen ut. He seet sik in't Gras un höör sien Maag bi't Knurren to. „Oh, ik heff so'n Smacht“, dacht he. „Ik will düsse Swien freten. All dree.“ Denn röök de Wulf wat, wat sien Maag noch mehr to'n Knurren bröch. Eten. Eten, wat heel un deel lecker röök. Sien Maag weer nu so luut, dat dat sogor de dree lütten Swien in't Huus hören kunnen. De Wulf sprung op un keek sik üm, woneem de Röök herkeem. Denn seeg he Rook ut den Schosteen opstiegen. Düsse lütten Swien weren bi't Kaken. Dat maak den Wulf nu so richtig wütig un noch smachtiger. „De dree lütten Swien hebbt sik wat Goots kaakt, wieldes ik hier buten vör Smacht ümkaam.“ De Schosteen seeg ut, as harr he jüst de richtige Grötte. De Wulf kladder op't Dack un schuul in den Schosteen. He kunn nix sehn, de Schosteen weer vull von Rook, man de Röök vun't Eten weer eenfach to un to goot. „Luurt man af“, dacht de Wulf un kladder in den Schosteen rin. „Ik warr jo all dree op eenmal opfreten.“ Man de Wulf seeg nich, dat en groten Putt an'n Bodden vun'n Schosteen stunn, un ünner den Putt brenn en Füer. De Putt weer vull mit Supp, de vör sik hen blubber, wieldes se an't Kaken weer. De Wulf kladder dörch den Schosteen, siene Klauen klammerten an den Steen. Sien Maag knurr luut bi den Röök vun't Eten un de Gedanke an de dree lütten Swien, de he glieks as Vörspies freten wöör. He kladder gau un gauer, bet een vun siene Klauen afrutsch un de Wulf merrn in den Putt mit hitte Supp full. „Ah!“ De Wulf schreeg op, man nich lang. Gau nehm he en groten Sluck vun de leckere Supp. Denn kladder he ut den Schosteen un leep trüch in den Woold. Un he keem nie nich wedder. „De arme Wulf“, sä Percy, wieldes he de Supp ümröhr. „Weer he nich so jieperig west, harrn wi de Supp ja ok mit em delen kunnt.“ As de Supp fardig weer, bröchen de dree lütten Swien ehr na'n Hoff hen un deelten se mit de anner Deerten. Jemehr Mudder fröög, woans dat Leven buten vun'n Hoff denn weer, un se vertellten ehr de Geschicht vun den Wulf, de jemehr Hüüs ümpuust harr. „Ji mööt vörsichtiger ween, Jungs“, sä se. „Nich jedeen mag uns Swien.“ So güngen Oliver, Quentin un Percy trüch na't Daal op de anner Siet vun de Stadt. Se köffen sik en Wagen vull Steens vun'n Steenbruch. Tosamen boten de lütten Swien noch twee lütte Steenhüüs, direktemang blangenan vunanner. Dor leevten se glücklich un tofreden bet an't Enn vun jemehr Daag.